اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر على مظلومي أراكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان. اللهم انصرهم. اللهم ارزقهم. اللهم اغفر لهم. اللهم أيدهم. اللهم افتح لهم. اللهم ارزقهم. اللهم ارحمهم. اللهم احفظهم. اللهم وفق للروحانيين لجهاد الأركان. اللهم وفق للروحانيين لجهاد الأركان. اللهم وفق للروحانيين لجهاد الأركان. اللهم وفق الروحانيين لجهاد الأركان. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين، يا إله العالمين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أكرم الأكرمين، يا أسمع السامعين، يا أقدر القادرين، يا أرحم الراحمين. Allah, bettón nizor amalot fak gucú guná gulai de thaimot. Allah, raudun gunágar, siyakar, hotákar, bodkar. Allah, gór sára, tór sára, duttó dorori nai de, butó sáiya nai de, biman sáiyorot baci de, thémar tolar medi nai de, mozlum ól, musafer ól, muhajer ól. Allah, raudun. Allah, Allah, dil báñga mozlum ól. Onar dorbarot tuli dua gorir. Allah, aziyar mojlisot manúic nai, biman nai. Allah, hokkani rabbani ulamaye keram ól, háfeze Kuran ól, sul dari sádoi giyé de murubbi ól, juwan ól, gura gura dudor zadu ól, fordar bútoror ma boináin ól. Allah, hás gorí ze foriya boi, rasta boi añçibar cót, tor nurani forištale fak bisái de foriya boináin ól. Allah, añára beggúne ijtimai dua gorir. Allah, de añára beggúnor zibanor gunáre maf gorí de, Allah. Hásé ator hagiya ale murbad karaga. کر میری امداد اللہ، وقت امداد آگا۔ ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا لیتا وہ یار مقصود کو۔ آتنا فی دار دنیانا حسن، آتنا فی دار عقبانا حسن۔ Allah, zedún guná óilo Allah goijjí, Allah tamám sagair, kabair, danista, nadanista, Allah din ar raitor, forar andarar zedún guná óiye, biyakkúnore gaththí badi matar bol loi, Allah nogoijjóm buli pakka erada loi, Allah goijjí dil loi corminda ói, Allah biyakkúne toba nosuha gorir. Allah, añára biyakkúnor zibanor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Allah, fura duniyar maze Rohingya bade dec sára ar hono manúc nai. Allah, añára guná goijjí de yián ekrar gorir. Allah, guná goillé goijjí de. Allah, aijja biyakkúne eklasor sáte guná maf sair, Allah. Allah, añárar gunáre maf gorí di. Añáre citizenship loi decót zaibar, Allah, toufik de, Allah. Allah, ar hotodin dec sára tákiyum, Allah. Allah, fiyáñrattú de gat asé, faigottú bá asé, masottú faní asé. Allah, Rohingattú bóle dec nai. Allah, añárar gunáre maf gorí di, decót zaibar, Allah, toufik de, Allah. Allah, Arkanottu añárar ma bafe dhak marer de no né? Mosjid madrasaye dhak marer, efzana maktab morkoze dhak marer, ziyán de dhak marer, ma bafe dhak marer. Allah, tui añárare decót zaiyóre añárar abai woton Arkanore ujala goríballa toufik de, Allah. Allah, añárar zubuk ólore, juwan ólore cóhid ódde ítarar bodola loi, Allah. Kuranor jozba loi, jihador jozba loi, Kuranore zinar loi. Allah, Allah, jihador toiyari loi, Allah, biyakkúnore toufik de, Allah. Allah, Arkanore musolmanottu háli no goris, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami pablik, zonogon, gorib tuangor biyakkúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Bangladecor rizikore farak gorí de, Allah. Bangladecor muckilatore hól gorí de, Allah. Bangladecor musibotore dafa rafa gorí de, Allah. Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Allah, Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Allah, zamai dóro beraite gele 3 din bade bor gorí. Allah, 8 bosór furai giyé goi de, ar Allah, itara e decor sorkar gerami óle sogoré gum no di, fedore bát no di, dine raite añárare saájjo gorer de. Inore zoriya banai tui Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Allah, Arkanor Rohingya ókkol ze ziyót asé, biyakkúnor gunáre maf gorí de, Allah. Biyakkúnore ettefak óibolla toufik de, Allah. Ettefak ói de yíanore, Allah, baki rakí decor azadir hawa faibolla toufik de, Allah. Allah, añárar biyaramore cifa gorí de, Allah. Bekosuré banasé de kodi ólore azad gorí de, Allah. Allah, neka sára beci maiyafuain táki giyé goi. Allah, neka sára maiya ókkolor cádir bondobosto gorí de, Allah. Allah, Taqdirul Muslimin hoiye, talebol student ókkole, Allah, uggwá foundation kaim goijje, foundationor buniyad dháille, Allah, fuain ókkolor ettehadore ta kiyamot baki rakó, Allah. Allah, tarar ettehadore zoriya banai fura Rohingyar mosolare hol óibolla toufik do, Allah. Allah, e fuain ókkole ze mahfil ayojon goijje, tarar maksod adonare fura gorí do, Allah. Aijjar mahfilore zoriya banai fuain ókkolor, muridi murubbi ókkolor kobor azabore maf gorí do, Allah. Allah, e fuain ókkolor, Allah, ma baf, bái boin, egana guccí beggúnor rizikore farak gorí do, Allah. Allah, aijja ze tiya foisa hóros goijjé, dinor nemol bodol ata forma, Allah. Allah, tarare kobor azabor sára, Allah, jahannamottú bazai rakó, Allah. Tarar ettefak ibare zoriya banai, Allah, fura koumor ettefak óibolla toufik do, Allah. Tarar ettefakore jur foida gorí do, Allah. Turottú tarare basai rakó, Allah. Báiye báiye milmilat tákbolla toufik do, Allah. Aijjar mahfilore kobul gorí lo, Allah. Mahfilot át tulí de maiya morot beggúnor, Allah, maibar age age añárar zibonor gunare maf gorí do, Allah. Allah, tarare kobor azabor sára, jahannamottú bazai rakó, Allah. Allah, Rohingya koum beggúnore Haramain Shorifain ziyarot nosib forma, Allah. Zaibar rastare kúla gorí do, Allah. Hakim ókkolor dilot maiya raham dháli do, Allah. Allah, añárare moribar somot لا إله إلا الله محمد رسول الله kalima shorif fori fori duniyattú zaibolla toufik do, Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.